گر تو خواہی مسلمان زیستن، گر تو خواہی مسلمان زیستن، نیست ممکن جز بہ قرآن زیستن۔ ڈاکٹر اقبال ونان، دپان، وہ علم نہیں زہر ہے احرار کے حق میں، وہ علم نہیں زہر ہے احرار کے حق میں، جس علم کا حاصل ہے جہاں میں دو کفِ جو۔ ڈاکٹر اقبالس ووٚنُکھ، دوٚپُکھ، یۄس زن دُنیٲوی تعلیٖم چھِ، امہِ سۭتۍ حض چھُ اکھ انسان روزگارُک سنٛز کران۔ شاباش، کیٛاہ چھُ کران؟ یہِ حض چھُ کُنہِ عہدس پٮ۪ٹھ فٲیِز گژھان، ساینس پٔرِتھ، میتھ پٔرِتھ، ہسٹری پٔرِتھ۔ ڈاکٹر اقبالن دِژٕکھ کرٛٮ۪کھ، دوٚپنکھ، خوش تو ہم بھی ہے جوانوں کی ترقی سے مگر۔ دوٚپنکھ، خوشی چھِ ڈاکٹر اقبالس، اگر چون بچہٕ ڈاکٹر بنیو، ڈاکٹر اقبال کو خوشی ہے۔ اگر چون بچہٕ ساینس پٔرِتھ، ہسٹری پٔرِتھ، انجینئر بنیو، ڈاکٹر اقبال کو خوشی ہے۔ خوش تو ہم بھی ہے جوانوں کی ترقی سے، مگر لبِ خنداں سے نکل جاتی ہے فریاد بھی ساتھ۔ دوٚپنس، بچہٕ ہا بنیو ڈاکٹر، مگر مےٚ چھُ نظرِ گژھان، یہِ پرنووُتھ ژےٚ دُنیٲیی تعلیٖم، یہِ بنیو ڈاکٹر، یہِ بنیو انجینئر، مگر یہِ چھَس نہٕ پَیی پانٛژھ نٮ۪ماز کِتھ کٲٹھۍ چھِ ادا، أمِس چھَنہٕ پَیی سورہ فاتحہ کِتھ کٲٹھۍ چھُ پَرُن، أمِس چھَنہٕ پَیی سورہ اخلاص کِتھ کٲٹھۍ چھُ پَرُن، أمِس چھَنہٕ پَیی مول موج کِتھ کٲٹھۍ چھُ مےٚ رٲضۍ۔ دوٚپُن، ہاں، خوش تو ہم بھی ہے جوانوں کی ترقی سے، مگر لبِ خنداں سے نکل جاتی ہے فریاد بھی ساتھ۔ أتھۍ ووٚن أکۍ کٲشِرۍ شٲعرن، أتھۍ سۭتۍ دِمہٕ بہٕ یِہوٚے پیغام۔ دوٚپُن، ہو، یہِ مٮ۪وٕ کُل گژھِ نہٕ ہۄکھراوُن۔ شاباش، یہِ مٮ۪وٕ کُل گژھِ نہٕ ہۄکھراوُن۔ شٲعر دَپان، یُس یہِ اولاد چھُ آسان مٲلِس ماجہِ، یہِ چھُ مٮ۪وٕ کُل آسان۔ شاباش، کیٛاہ چھُ آسان؟ دوٚپُن، یہِ مٮ۪وٕ کُل گژھِ نہٕ ہۄکھراوُن، دۄدڑاوُن، پتھر ترٛاوُن، پزیٛا مٲلِس پنُن اولاد قرآن نِش بے خبر تھاوُن؟